Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm tơdrong arih đei kơplah tơdrong tơ'bơ̆p đei pơm tơplih đĭ đăng. Rŏ lăng, noh jơ̆ blŭng a bol tơ'bơ̆p minh 'nu bơngai pơchrang jơhngơ̆m pran 'lơ̆ng, minh 'nu bol juăt, dah minh 'nu bơngai đei yak lăm chăl arih bol păng pơm kơ bol tơplih tôm tơdrong. Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m chih roi gah dôm tơdrong tơ'bơ̆p thoi noh. Noh jơ̆ dôm kơ tơdrong tơ'bơ̆p đei tơplih đĭ chăl arih bơngai. Tơ pơsat ưh kơ đei atâu sơ̆ kư̆m đei tơdrong tơ'bơ̆p thoi noh. Năr 'nâu, năr mă 8 khei 4, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai Tơ'bơ̆p Tơ'ngla iung arih đơ̆ng lôch. Klaih kơ noh, Yêsu khan kơ sư dơ̆ng: Ơ Mari. Mari hue 'bôh hloi păng khan hăm nơ̆r Juđê: Rabôni. Rabôni wă khan 'Bok Thây. Thoi noh Yêsu khan: Ih 'nĕ kơ rôp Inh, yua kơ Inh ưh tam mă tŏk wih tơ 'Bă Inh. Ih năm khan kơ lu 'nhŏng oh Inh, wă kơ sư băt kơ Inh wă tŏk wih tơ 'Bă Inh. Sư kư̆m 'Bă lu iĕm mơ̆n, tơ Kră Yang Inh, Sư kư̆m Kră Yang iĕm mơ̆n. Thoi noh Mari pơlei Madala năm khan kơ lu bơngai pơhrăm thoi âu: Inh 'bôh bơih Kră Yang bơ̆n Yêsu. Păng sư roi tơdrong đơ̆l Yêsu pơkă kơ sư. Yôhan chăl 20 trong 16 truh trong 18. Inh jơ̆ bơngai ưh kơ đei chĕp ba kơdŭng jên lăm akâu hơnơ̆ng, dah ưh kơ kăl yua jên tơ'nguaih wă tuh đak săng dah pơyơ̆r lăm jơ akŭm. Inh ngăl lê̆ kơdŭng jên tơ hnam. Lăm kơdŭng jên inh tah dôm kơ hla ar gĭt kăl thoi kơ thẻ ngân hàng, hla ar wơ̆r gre, hla ar căn cước, hăm jên tŏ sĕt. Inh đei lơ wơ̆t kơtơ̆ng bol inh huŏng hiong kơdŭng jên kơplah oei năm rok trong. Na dôm kơ hla ar gĭt kăl kư̆m yua kơ thoi noh na hiong. Đei hŭt lơ jơ năr păng jơhngơ̆m wă pơm dơ̆ng. Thoi noh, inh minh wơ̆t, đĭ lăm minh geng inh ưh kơ 'bôh kơdŭng jên inh 'bơ̆t yơ hloi. Inh hiơ̆k bơngơ̆t păng tŭk chơ̆p kơ anih wă chă. Inh adrin 'blŏk dơ̆ng tuch luch jơ ayơ inh đei chĕp kơdŭng năm tơ'nguaih. Mă lei tơpă ưh kơ kĕ 'blŏk hloi. Dah kơdŭng jên hiong tơpă, inh kư̆m ưh kơ băt kơdih đei tơhiong huŏng tơ yơ na wă chă. Mă lei hlĭch tơpă, inh 'bôh kơdŭng jên 'bơ̆t lăm minh anih iĕ 'bơ̆t cheng hơtuh băn ao. Inh phơk hiôk păng đei pơma bơnê kơ Kră Yang. Rŏ lăng, bol kư̆m đơ̆ng đei tơ'bơ̆p mơn lăm jơhngơ̆m thoi noh. Dah lu bơ̆n tơchĕng kơdih đei tơhiong lê̆ minh tơdrong kiơ noh gĭt kăl dêh, đon tơchĕng lu bơ̆n ngăl đei lăm tơdrong hiong răm. Phŏ kư̆m tơmam 'noh 'bơ̆t jê̆ ră, mă lei lu bơ̆n đei ưh kơ 'bôh băt. Rŏ lăng, yă Mari Madala kư̆m đơ̆ng oei lăm tơdrong mơn lăm jơhngơ̆m thoi noh. Mă lei lăm minh anih ơh sơngon hloh dơ̆ng. Lăm pơgê Kră Yang iung arih, kơplah oei măng mu, sư đei năm tơ pơsat Kră Yang. Sư dơ̆ng 'bơ̆t anăp pơsat hăm minh tơdrong kơnhăm jơ̆ chơchă păng pel atâu Sư. Lu bơ̆n băt khan yă Mari Magdala jơ̆ minh 'nu bơngai đei tơdrong so ƀĕnh tơdrong ơh sơngon. Sư đơ̆ng arih lăm tơdrong pơgơ̆r đơ̆ng yang kơnê̆, ưh kơ trŏ jơ̆ minh na jơ̆ tơpơh yang kơnê̆. Luka chăl 8 trong 2. Mă lei kơplah tơƀơ̆p Yang Yêsu, yă đei Sư dŏng pơklaih đơ̆ng tơdrong pơgơ̆r măng mu noh. Đơ̆ng anih ơh sơngon păng pă đei tơdrong hơmĕng, chăl arih sư đei chă ƀôh hơdah păng tơdrong chang hơmĕng 'nao. Trŏ yua kơ đei Kră Yang dŏng pơklaih, yă Mari bơnê kơ Sư tơpă. Sư hơdai hăm dôm lu bơngai drŏ-kăn nai đei yua tơmam, mŭk tơmam kơdih wă tơgŭm Kră Yang păng lu bơngai pơhrăm lăm tơdrong jang. Kơplah Yang Yêsu pŭ iŏk pơmat tat, kơplah Sư đei bơngai pơhrăm păng Sư jơ̆ Pêtrus hngah, na yă Mari Magdala oei druh kiơ̆ Kră Yang lăm rok trong pơmat tat, dĭng truh kơplah gơ̆p ƀŭ Sư. Markôs chăl 15 trong 47. Kư̆m yua kơ jơhngơ̆m 'mêm noh, na yă jơ̆ bơngai năm tơ pơsat Kră Yang hrôih hloh. Mă lei kơlah ƀôh pơsat ưh kơ đei atâu, yă ưh kơ đei tơchĕng truh nơ̆r Yang Yêsu đơ̆ng đei pơma khan Sư gô iung arih. Mă lei yă lăp tơchĕng khan: Đe iŏk atâu yŏng inh. Sơ̆p hla bơar nơ̆r Ƀok Kei-Dei đei chih minh tơdrong pơma dơnuh mơn lăm jơhngơ̆m lăm Yôhan chăl 20 trong 13 truh trong 16. Bre sư jet Mari thoi âu: Ih hmoi kơ kiơ? Mari khan: Đe iŏk atâu yŏng inh, thoi noh inh ưh kơ băt đe lê̆ Sư tơ yơ ôh. Lăp sư pơma thoi noh, sư hue lăng tơrŏng. Sư ƀôh Yêsu dơ̆ng tơ noh, mă lei sư ưh kơ băt bơngai noh Yêsu ôh. Yêsu khan kơ Mari: Ih hmoi kơ kiơ, ih chă bu? Mari ngeh kơ Yêsu noh bơngai wei pơgar, na sư khan: Ơ Ƀok, tơdah Ih đei iŏk atâu Sư, apinh Ih roi kơ inh, Ih lê̆ tơ yơ, wă kơ inh năm iŏk Sư. Klaih kơ noh, Yêsu khan kơ sư dơ̆ng: Ơ Mari. Mari hue ƀôh hloi păng khan hăm nơ̆r Juđê: Rabôni. Rabôni wă khan Ƀok Thây. Yôhan chăl 20 trong 13 truh trong 16. Yua kơ liơ yă Mari ưh kơnăl kơ Kră Yang? Rŏ lăng, đon tơchĕng sư đei tơbăt hơdăl khan Kră Yang đei lôch, tơdrong ơh sơngon păng ưh pă đei hơmĕng pơm kơ sư ưh kơ ƀôh băt Kră Yang oei dơ̆ng ƀơ̆t anăp sư. Mưh lăp, lăm chăl arih, lu bơ̆n kư̆m lei lăi thoi noh, kơplah tơƀơ̆p hăm tơdrong pơmat, tơdrong pơlong lăng, dah hiong răm, đon tơchĕng lu bơ̆n ƀônh kơ đei hơgăt yua kơ dôm tơdrong tơchĕng ưh kơ 'lơ̆ng, dĭng truh kơ lu bơ̆n ưh pă đei lui lăm nơ̆r pơkă păng tơdrong oei hơdai đơ̆ng Kră Yang bơih, mă Sư oei oei ƀơ̆t jê̆ lu bơ̆n. Lăp kơplah Kră Yang đei krao kơdih hơnăn hloi, Mari, yă 'nao wă ƀôh băt khan noh trŏ jơ̆ Sư. Lăm tơdrong chơt hiôk đĭ jơhngơ̆m, sư hue ƀôh hloi păng khan: Rabôni. Rabôni wă khan Ƀok Thây. Mơn lăm jơhngơ̆m chă ƀôh minh pôm tơmam gĭt ling lang ba ăn tơdrong chơt hiôk tih. Mă lei tơdrong chơt hiôk đơ̆ng yă Mari đei tih hloh dơ̆ng. Bu gơh tơchĕng khan Tơ'ngla 'nao pơ̆ng tơ 'long pơglang dôm năr adrol dang ei đei dơ̆ng ƀơ̆t anăp bơ̆n? Tơdrong 'noh tơƀôh lăm dôm kơplah nhen thoi ưh pă đei tơdrong hơmĕng, Kră Yang oei gơh tơƀôh kơdih akâu Sư kơ lu bơ̆n. Tơdrong chơt hiôk đơ̆ng yă Mari tih dĭng truh kơ sư chu nơ̆r Kră Yang hloi. Năm khan kơ lu bơngai pơhrăm khan kơdih sư đei ƀôh Kră Yang, khan măt sư đei tơƀơ̆p Tơ'ngla iung arih. Trong 18. Bơngai tơpă đei tơƀơ̆p Kră Yang iung arih ưh kơ gơh pơwei tơdrong chơt hiôk noh kơdih kâu. Mă lei gô chơt hiôk ră roi kơ bơngai nai. Lăm năr 'nâu, drŏ lăng, buăl kư̆m oei dơ̆ng 'bơ̆t anăp minh pôm pơsat, ayơ noh đơ̆ng chăl arih bơ̆n. Drŏ lăng, jơ̆ minh tơdrong pơgơ̆p pơchah, ưh kơ kĕ jei lăm tơdrong jang, ưh kơ đei jên tơmam, dah tơdrong ơh sơngon hiong bơngai lăm hnam dơnŏ. Mă lei lăm tôm anih, lu bơ̆n kăl kơ mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r khan rơngơp đơ̆ng Sư. Yua kơ lơ wơ̆t, drŏ lăng, lu bơ̆n đei kơdih năm chă trong, păng đon tơchĕng oei lăm tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng, na hiơt kơ Tơ'ngla iung arih oei dơ̆ng hơdai doh. 'Nĕ kơ ăn dôm kơ đak măt, dah tơdrong hơgăt đơ̆ng đon tơchĕng, pơgăn buăl 'bôh băt tơdrong oei hơdai đơ̆ng Sư. Kơplah lu bơ̆n tơpă tơ'bơ̆p Kră Yang iung arih, dôm tơdrong ơh sơngon gô jing tơdrong hơri ư-ang, dôm tơdrong ơh sơngon jing tơdrong hơmĕng, păng dôm tơdrong so sơ̆ kư̆m gô jing 'nao plơ̆ng. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Yang Yêsu jơ̆ Tơ'ngla iung arih, kon bơnê kơ Ih, yua ưh kơ đei achăng kon lăm dôm tơdrong ơh sơngon, mă lei hlôh băt păng klah song hơdai kon. Apinh ăn kơ 'bar pah đon kon hơbăng wă kơ gơh mơ̆ng nơ̆r Ih lăm dôm kơ hrơ̆ng hreng đơ̆ng tơdrong arih. Apinh ăn kơ 'bar pah măt kon gơh lăng 'bôh tơdrong oei hơdai đơ̆ng Ih lăm dôm kơplah mă đĕch, hăm dôm kơplah tơdrong pơmat truh, hơpơi kơ hlôi đơ̆ng dôm tơdrong pơlong lăng, kon hlôi mơn đei Ih kiơ̆ hăm minh tơdrong 'nao plơ̆ng hloh. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, đơ̆ng tơdrong ơh sơngon păng pă hơmĕng, Mari Mađala đei hiôk chơt đĭ jơhngơ̆m kơplah gơh tơ'bơ̆p Tơ'ngla iung arih, tơdrong nhen thoi đei hiong, tuch luch đei chă 'bôh. Lăm chăl arih kơdih kâu hăm đei layơ buăl lui Kră Yang jơ̆ Tơ'ngla arih mă lei đei arih thoi kơ Sư đei lôch bơih? Tơdrong kiơ oei pơm kơ buăl ưh kơ 'bôh băt tơdrong oei hơdai đơ̆ng Sư bơih? Athei ba tơdrong 'noh truh hăm Kră Yang lăm tơdrong krao khan. Lui khan Sư oei oei jê̆ buăl dêh, mă khan 'bar pah măt buăl oei đei đak măt 'bĕnh hăm dôm tơdrong pơmat. Athei năm jê̆ Kră Yang wă kơ gơh tơ'bơ̆p Sư. Trŏ tơdrong mơsêh mơyang iung arih tŭk lê̆ đĭ tôm tơdrong hli tơrơ, ngĭl ngŭl păng tơgŭm buăl hlôi mơn đei minh tơdrong arih tôm mah păng 'nao plơ̆ng lăm Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.